Gâp ŭch geh nau nkoch bri, mbal ma lĕ rngôch, oh nô kônh wa ta bri neh yôk yang Bunong he nơm, mâu lah tâm ăp ntŭk khân may gŭ tâm ban. Ta nar a jêng lah nau gâp ŭch nthoi nkoch tâm nau rêh jêng Bunong bơh ntơm kăl e tât ma he kon sau nar a. Dah hŏ rô̆ jŏ năm bơnăp jêh tât ma he nar a. Yor ri nar a jêng lah lŏ ntop nthoi nkoch tay tâm nau nkoch bri rêh yau, jêh nau gŭ nau krao sach kon Bunong yôk yang he kăl e nơh, tât ma he aƀaơ. Jêng lah hôm e âk đŏng nau êng êng nkoch. Jêng gâp mâu dơi lĕ rêh nkoch, mâu dơi lĕ ring ơm nau gĭt. Jêh ntŭk i gâp gĭt, jêh ri gâp nkoch, ntŭk mâu gĭt ri. Jêng gâp ăn ta nĕ. Jêng dơn khân may kăp iăt uănh, mâu lah nau ueh tih ti, jêh dơn nau yô̆ ma lĕ rngôch khân may năng kăp uănh. Tơ lah khân may geh nau ŭch lŏ ntop mbal ngơi, jêh ueh đŏng tâm phung oh nô he i gĭt i blau ri he tâm srŭnh pơt ndrel nau ngơi. Geh ma he geh nau nkoch ăn ma mon kon sau bơh kơi gŭ iăt. Rhuay ma âk ndơ geh ndơ bu mbal nar a bu ăn dơm nau ngơi tâm trôm may mŏk internet bu jêh ri geh ma saơ lĕ ndơ he jan ndrel ma bu jêh tâm nau rêh jêng he nơm bơh kăl e tât ma nar a jêh ri ăp n'gor bri, ăp ntŭk jêh ri ăp mpôl êng khân păng nkoch. Bai rnoi, bai mpôl, bai n'gor bri gŭ. Bai bunuyh êng êng ntŭk gŭ bri dak neh ntu yor ri khân păng mbal lĕ rngôch. Geh bu saơ he, he saơ bu, bu tăng nau he, he tăng nau bu. Yor ri tâm lĕ rngôch nar a jêng lah he hŏ saơ jêh tâm rô̆ rơh he a âk ngăn nau. Tât nau găn nau mbên geh. Tĭng tâm nau Kôranh Brah hŏ mbơh lor jêh. Tâm nar nglĕ dŭt ê lor gâp mbra lŏ plơ̆ văch ta neh ntu a nau mbên tât geh. Lor ta neh ntu jêh ri ta kon bunuyh tâm mpô mpa tâm ăp ntil. Tâm rnoi mpôl băl kon bunuyh ta neh ntu a. Khân may mbra hŏ saơ mbra gĭt mbra năl nau nây nau tât ăn ma neh ntu mbra gĭt năl amoh Kôranh Brah. Nĕ jêng tâm nau Brah Ndu ngơi păng mbơh ton ma phung neh ntu ma kon bunuyh. Ndrel brah mhĭk tâm ban nĕ. Nar a knŏng hôm he kăp gân. Yor ri nau gâp nkoch a geh ma ŭch ndrel mbal nkoch nau ơm rêh jêng bơh ntơm kăl e. Nơm bu sơm nơh he ê geh nau chroh nau đăo ê geh lĕ gĭt mpôl a mpôl ri. Knŏng he gŭ rêh bai ntŭk bri tơm dak tơm Bunong he nơm dơm. Ta nĕ jêng lah hôm bu ranh kăl e nơh khân păng nkoch ring lĕ ăp ntil ndơ saơ. Ndơ tâm mâp ndŭl mpôl ma bri ngai ƀon ngai. Vay hăn Bunong he kăl e nơh ma rveh ma seh ma jâng ri tâm brŭ tâm song tâm chu tâm khăl. Nĕ jêng ndơ gâp ŭch mbal nkoch ndơ i nĕ. Nar a nơh bu gĭt bu blau khân păng nau tâm song tâm chu tâm khăl ma ndeh pŭr ndeh păr ndeh neh ndeh ăp ntil. Ndơ khân păng hăn ncho joi ntŭk bri êng mâu lah dak êng mâu lah ntŭk bu hŏ mâp hŏ saơ kalơ trôk mâu lah tâm dâng neh mâu lah tâm trôm dak mƀŭt. Khân păng tĭng joi tĭng ƀoi. Khân păng joi ndơ i ơm kăl e i bơh sơm nơh đŏng. Khân păng joi nar a. Mphung tâm trôk, jêh ri mphung tâm gŭ tâm khay, mphung tâm mănh, mphung tâm trôm dak mƀŭt. Tâm trôm kŏ ndŭl neh đŏng khân păng hăn joi. Kon Bunong, kon phung Mi phung Prăng nar a păng mĭt uănh ăp ntil. Yor ri bu rlŏ tĭng joi lĕ ndơ i ơm geh i ntơm bŭt bơnăp nơh. Tâm rơh he a păng geh âk ngăn yor ri bu tĭng ƀoi tĭng saơ tay. Yor ri he dơi gĭt uănh ndơ bu mbal nkoch đah he mhŏ dơi gĭt ôh ndơ nê, yor bu lor gĭt nau mĭn bu jru lor đah he. Khân păng gay ma sau sŏk lĕ ndơ nê, i gay lŏ mbal đan tăng. Tâm ma rơh he pakơi a, ma mâm ndơ he saơ. Đah khân păng ndơ tă, ndơ njêng i bơnăp nơh. Nê jêng ndơ i bu tĭng joi ƀoi he nar a. Nar a jêng lah gâp ŭch mbal nkoch ndơ a đe lĕ dơm mŏ. Lah ueh lah rngôch khân may kăp iăt hŏ, dŭm ri dơm mŏ.